Chitap e wunbo amiu zowi banshok bang, nguingon wangza ni ko shangka. 2022 February 15 ni, Zaiwa dang e lu dang be le ngo Lapai Zo San mai shikyo e lo bra ngut le. Akui shikyo e lo ra wa lu dang be gi, majan lu dang, Kata wap mai, wa tum ra am mai, yum ra am le, myen ge gumshan dap e, mik nye kyo bian bie lu dang. Sammo Nong Chu Hu wa kau ma, ge pang yen ni e mung biu wi le, yum sing yum wa shut tum lo ni ra matu tai e lu dang be le shikyo e lo bra ngut le. Wunbo ming dan shang lo ge dap KIA masat 6 dap mo masat 9 dap zung, Kong Yen Kong Yam ma, February 14 ni nap kyo tum 10 king ko mai, myen ge gumshan dap e KIA ge pung be bik lum e ngut le. Myen ge gumshan dap be mai ge wum jat mu, KIA ge pung be dap zung jawo kyo e jawo shut, jun dok lo e yan mai, KIA ge pung be lom pung bik e mai, min tang tum 2 king ra kyam ko je sho, lak nak mo e le bik lum e kyo, bik lum e jawo e jang e wa biu wi tai e ngut le. Wum kat bik lum lo e yan mai, Mandalay Dada U mai dok lo e myen ge gumshan dap e jet lai dang ra du le, nap kyo tum 11 king 40 minit ko le ra dam, ni kang 12 king ko le ra dam, bom e lo kyo kasat e kyo to ago, min tang tum 2 king 20 minit ko ma le, Kong Yeng wa cho ma ra dam tum lo bik kasat e kyo wo se yu ra. February 13 ni min 7 king ko ma le, KIA masat 9 dap zung, Nam Um chu seng ma jawo kyo ni e myen ge gumshan dap tam ma 99 pung be le, KIA ge pung be e tim buk mu bik lum lo e kyo wo se yu ra. Hau min 6 king ko ma le, KIA masat 4 dap mo, masat 8 dap zung, Nam Phat Ka myen ge gumshan dap Kalaya 123 dap le, KIA ge pung be, lak nak mo e, bik jun e kyo le, wo se yu ra. Mung Mi Sin Li Mbau tum ma shi kuro, myen ge gumshan dap mai, ge wum jat kat mu, KIA ge pung be ni e jawo shut, jun dok ni zo ngut e yan mai, lai lo be bat mai, wum kat bik lum ni e ngut le. Sakai wap Kata wa ma e Wa Mi wa ma, myen ge gumshan dap pung be mung biu yum mi sho jan e, lai ka mo jong bung gi jong be, mik nye kyo bian bie kyo wo se yu ra. Hau myen ge gumshan dap be gi, lai lo be February 10 ni mai, Mi Ngu, A Kin Su, Ta Ya Kung, In Ji wa be ma wang lu ling wun mu, wa ra wa tang ra wa mi chang nye kyo wun e ma, mung biu yum nye kyo hui e to ago, lai ka mo jong bung gi jong be le, mik nye kyo hui biu e kyo wo se yu ra. Hau wa a we a yam be ma, myen ge gumshan dap be mai, ge wum jat mu, ge so so wun e yan mai, PDF ge pung be e, a num bik lum e ma, a kui le su mara a bo mung biu yum le, zai ma zut e la dat chung lui, mik nye kyo ten bian bie kyo wo se yu ra. Hau myen ge gumshan dap be gi, cho mu le, mik nye kyo ni zo ngut e yan mai, mung biu wi gyu sang mu, pang yen ni cha e kyo le, wo sugon yu e ngut le. Sammo Nong Chu Hu khu wa ma, ge pang yen ni e, ge yen mung biu wi le, yum sing yum wa shut tum lo ni ra matu, wa su wun wi ma, a tik a nang tai ni e kyo wo se yu ra. Myen ge gumshan dap be mai, ge yen wi le, yum sing yum wa shut han e dong tum lo ni ra kyo, wa su wun wi le, a tik a nang tai nang e to ago, wa mik nye kyo bian bi ra ga li le, tai kyu ni e kyo le, wo se yu e ngut le. Myen ge gumshan dap be mai, ge pang yen ni e wa be ma, kam e dong wang lu ling wun e kyo e, wa biu wi e wo wa no be le lang, yum kau be ma ze ge be le, yu bian bi kut ni e kyo wo se yu ra. A kui u Nong Chu Hu khu wa ma, ge pang yen ni e wa biu wi gi, February 10 ni ma, myen ge gumshan dap e PDF be, bik lum e yan mai, wa kau a ge ni e yan mai, ra da dam pang yen ni e wa biu wi ngut e kyo wo se yu ra. Chitap e wunbo amiu zowi e, Laiza TV mai Zaiwa dang e lu dang be le, bato sum ni e, bato kyu ni min shit kyo bi ni zo ngut le. Laiza TV le wum o bi ni e, chitap e wunbo amiu zowi banshok bang, nguingon wangza ni ko shangka o.